Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Dala ida tan, ksolok, ita hasoru malu fila fali. Hamutuk fila fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu ba dala 31. I ita mós tama ona ba fin fulan Outubru nian, 30 de outubro de 2022. Domingu ikus fulan Outubru nian, domingu ikus fulan Maria nian. Evanjellu foti nafatin husi São Lucas nian, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, tama tiha ba Jericó, Jesus la'o tesik ba sidade laran. Iha ne'ebá moris ema riku boot ida naran Zaqueu. Zaqueu ne'e ema publikanu sira-nia ulun. Zaqueu buka namanas atu haree Jesus, maibé nia labele haree, tan nia ain badak. Zaqueu halai uluk ba sa'e ai ida atu bele haree Jesus, basá Jesus atu liu husi ne'ebá. To'o tiha fatin ne'e, Jesus foti matan hodi dehan: Zaqueu, tun mai lalais, basá ohin ha'u sei hela iha ó-nia uman. Zaqueu tun kedas, ho laran ksolok boot, simu Jesus iha nia uman. Haree tiha ne'e, ema hotu hamu'u Jesus hodi dehan katak nia tama iha uma ema maksalak ida nian. Zaqueu hamriik dehan ba Jesus: Na'i, ha'u sei fó ha'u-nia rikusoin balu ba ema kiak sira. Ha'u halo aat karik ema ruma nia sasán, ha'u sei selu fali liu dala haat. Jesus dehan ba nia: Ohin salvasaun tama iha uma ida-ne'e, basá ema ida-ne'e mós Abraão nia oan. Basá Mane Maksoin mai buka, mai soi ema sira be la'o lakon dalan. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Evanjellu ida ohin, iha domingu ikus fulan Outubru nian, iha domingu tempu komún ba dala 31, é um evanjellu ne'ebé mak bele dehan katak evanjellu konsolativu. Evanjellu ne'ebé mak fó mai ita sentimentu de konsolasaun. Tanba saida? Tanba Jesus rasik sai tebes hanesan maksoin ne'e, nia la'o mai buka ema sira ne'ebé mak maksalak, ema sira ne'ebé mak sala-na'in, ema sira ne'ebé mak pekadór. Hanesan ita sira-ne'e rasik. Jesus mai buka ita. O nosso Deus, ka ita-nia Maromak, Maromak ida-ne'ebé sempre prokura ita, sempre buka ita. Nia sempre iha asaun konkreta ida, asaun ativa ida. Na'i Maromak mai buka ita ema maksalak. Ksolok tebes ba ita. I se Na'i Maromak de'it mai buka ita ema maksalak, entaun ita mós tuir loloos ho fuan konsoladu, ho pensamentu louvadu, ho ksolok, ita mós bá buka nia, ita mós bá hasoru malu ho nia. Hanesan iha domingu kotuk ko'alia kona-ba sala-na'in publikanu ne'e. Nia bá, biar ba nia oin nia la brani atu foti hateke ba lalehan, maibé nia bá buka Na'i Maromak, nia bá reza ba Na'i Maromak, nia bá buka Maromak atu hasoru malu ho Maromak. Ita mós hanesan. Ohin ita bele dehan um domingo de encontro, ohin domingu de prokura. Jesus mai buka ita atu hasoru malu ho ita. Pontus ida rua ne'ebé mak ita bele reflete hamutuk. Iha ne'e, ita bele dehan katak evanjellu ida ohin ne'e, evanjellu ne'ebé mak ko'alia kona-ba transformasaun. Katak transformação da vida e transformação do coração. Ema ida be sala-na'in naran Zaqueu ne'e, nia salan sira halo nia sente katak nia la iha folin. Maibé wainhira nia kuriozidade atu hatene sé mak Jesus, nia mós buka Jesus, atu koñese Jesus ne'e oinsá. I tanba nia badak, nia labele haree Jesus, nia sa'e tiha ba ai-hun ida, ai-tutun ida, hodi haree sé mak Jesus. I iha ne'ebá, hasoru malu ne'e akontese, enkontru ne'e akontese, encontro da pessoa, ou das pessoas, encontro dos corações, encontro do pensamento. Pensamentu ida be husu perdaun nian, pensamentu ida be hakarak transforma moris nian, ho pensamentu ida be mak lori transformasaun ba Zaqueu ne'e akontese duni. Jesus lori transformasaun ba Zaqueu nia fuan. Jesus lori transformasaun ba Zaqueu nia moris. I Zaqueu mós buka transformasaun fuan ne'e nian, buka transformasaun moris ne'e nian iha Jesus. Entaun, iha ne'e, ita-nia fé ne'e ko'alia mós kona-ba kriatividade. Zaqueu iha kriatividade da fé. Nia badak. Oinsá mak nia hanoin atu haree Jesus, atu haree no hasoru malu Jesus ne'e, nia sa'e ba ai-hun, sa'e ba ai-tutun ne'e. Nia dehan katak estraordinária. A criatividade pessoal, a criatividade da fé, Zaqueu manifesta tebes. Tanba nia iha kuriozidade da fé ida, iha sentimentu da fé ida katak hasoru Jesus, nia sei hetan moris foun. Iha Jesus, nia sei sente tebes transformasaun. Entaun nia loke nia fuan, nia loke nia moris, nia loke nia uma ba Jesus. Na'i, ohin kedas Ita-Boot tama mai. Ha'u mak ida-ne'e, ha'u sala-na'in. Se ha'u sala buat ruma karik hasoru ema, ha'u sei fó dobradu. Ha'u husu perdaun, ha'u hakarak moris di'ak, ha'u hakarak halo di'ak, ha'u hakarak hetan lalehan. I Jesus rasik dehan: Ohin kedas, salvasaun tama iha uma ida-ne'e. Basá ema ida-ne'e mós Abraão nia oan. Basá Mane Maksoin mai buka, mai soi ema sira be la'o lakon dalan. Se ita la'o lakon dalan karik, iha ita-nia hanoin, ita-nia fé fraku karik, ita lakon ita-nia esperansa karik, ita lakon ita-nia sabor da fé, sabor da vida karik, keta haluha, Jesus mai buka ita, Jesus hakarak ita fila fali ba Nia. Nia ita-nia Salvadór, Nia ita-nia Maksoin. Tan maluk doben sira, se Jesus mai buka ita hanesan sala-na'in, ita husu grasa atu domingu ida ohin ita mós bele bá buka ita-nia maun-alin balu, ita-nia biin-feton balu, ita-nia maluk balu ne'ebé mak karik kleur loos ona ita la hasoru malu, tanba lia naksalak malu, tanba hirus malu, tanba problemas relasionamentu nian, ne'ebé mak ita taka tiha ita-nia fuan ba malu, ita taka tiha ita-nia domin ba malu, ita taka tiha ita-nia matan ba malu. Domingu ida ohin, Evanjellu konvida ita, ita-nia Na'i Maksoin mai buka ita, mai buka Zaqueu, atu lori transformasaun ba Zaqueu nia moris, transformasaun ba Zaqueu nia fuan, ita mós bele halo hanesan ne'e. Ita lori transformação dos corações, transformação da vida ba malu. Tanba iha Jesus, ita hotu-hotu ida de'it, tanba iha Nia, ita hotu-hotu hetan Maksoin. Dezeju ba imi um domingo de salvação, domingu Maksoin ida ba imi hotu. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.